ସରିଗଲା, ଆର୍ ଇଟା ଚାଲିଛେ ତାକର୍ ଲେଖା ପଢ଼ା। ବାବୁ ଫିର୍ ଗଲାନ କମ୍ପ୍ୟୁଟର କ୍ଲାସ୍, ଇହାଛିନ୍ ଗାଧମା। 7:15 ହେଇଗଲାନ ରେ ପୁଆ ଟାଇମ୍। ଦେଖୁନ୍, ଦେଖୁନ୍, ଆଜି ଫିର୍ ସଂକ୍ରାନ୍ତି, ପୂଜା ପାଠ କେତେ କାଣା। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ ସୁଲିଆବୁଢ଼ା। ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସୁଲିଆବୁଢ଼ା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭ୍ଲଗ୍‌କେ ମୁଇଁ ତୁଲସୀ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଗବାନଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦରୁ ଭଲସେ ଥିବେ, ଆମେ ବି ଭଲସେ ଅଛୁଁ। ଆଉ ଆଜି ହେଇଗଲାନ, ଦିନ ହେଇଗଲାନ ମଙ୍ଗଳବାର, ଆଉ ତାରିଖ ହଉଛେ 14 ତାରିଖ, ଆଉ ତିଥି ହଉଛେ ସଂକ୍ରାନ୍ତି। ସଂକ୍ରାନ୍ତି କର୍ମା, ମୁଇଁ ଏକଲା କର୍ମି। ଆଜ୍ଞା ତ ଖାଇକରି ପଲାଲେନ ତାକର୍ ଟ୍ରେନିଂ। ଭୋର୍ ତକ୍‌କେ ଥାକବାର୍ ନାଇଁନ, ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ଫୁରସତ୍ ନାଇଁନ। ଆର୍ ସେ ପଲାଲେନ ଖାଇକରି ପଖାଲ। ଆରୁ ଯେ ମୁଇଁ ଏଟା ଗାଧୁଆ ପାଧୁଆ ସାରିଲି, ପୂଜା ପାଠ ନି କରବାର୍ ତେଲେ, କର୍ମି ଏଛେନ୍, ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ କଥା ହେଇନେସି ବୋଇଲି। ଆଉ ଚାଲୁନ୍, ଆଜିର୍ ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେମା ନ, ଏନୁ କାଣା କାଣା କର୍ମା ଯେ ଆଜି ଦେଖମା ଚାଲୁନ୍। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓକେ ଏନ୍ଜୟ କରୁନ୍। ଆର୍ ଗୁଟେ କଥା, ମତେ ଯେନ୍‌ମାନେ ନି ଜାନି, ମୋର୍ ନାଁ ତୁଲସୀ, ଆରୁ ମୋର୍ ଦୁଇଟା ନାଁ ଅଛେ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଇଁ ତୁଲସୀ ଲେଖା ନାଁକେ ମୁଇଁ ତୁଲସୀ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ବୋଲି ଦଉଛେଁ। ମୋର୍ ଆର୍ ଗୁଟେ ନାଁ ଅଛେ ବୋଲି ମୁଇଁ ବି ପାସରି ଦେଇଛେଁ। ଏନ୍‌କେ ଆସ୍‌ଲା ଦିନ ମାନେ ସମସ୍ତେ ତୁଲସୀ, ତୁଲସୀ, ତୁଲସୀ। ହାଇସ୍କୁଲରେ ବି ତୁଲସୀ, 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 କଲେଜରେ ବି ତୁଲସୀ, ତୁଲସୀ, ତୁଲସୀ। ତାପରେ ବିହା ହେନି ବି ତୁଲସୀ, ତୁଲସୀ, ତୁଲସୀ ବେଲେ ମୋର୍ ସେ ନାଁକେ ଏକା ମୁଇଁ ପାସରି ଦେଇଛେଁ, ଅଛେ କି ନିନ ବୋଲିକିରି। ଆରୁ ଭାବୁଥିଲି ଆର୍ ସୋର୍ ହେଲା। ମୋର୍ ସେ ନାଁ ହଉଛେ, ଆପଣମାନେ ତ ଜାନିଥିବେ କି ଯେନ୍‌ମାନେ ମୋର୍ ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଦେଖସନ୍ ଆରୁ ମତେ ଯେନ୍‌ମାନେ ଚିହ୍ନିଛନ୍, ଜାନିଛନ୍। ଆରୁ ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ଆଉ ଗୁଟେ ନାଁ ସଭ୍ୟା। ସେଟା ମୋର୍ ଦାଦା ଦେଇଥିଲେ, ମୋର୍ ବାପାଙ୍କର୍ ବାପା ଦେଇଥିଲେ ସେ ନାଁଟା। ଯେନ୍ 21 ଦିନ ହେସି, କାଣା କାଣା ନି କରସନ୍ କେଁ, ସେଦିନେ ବେଲେ କାଏଁ ନାଁ ଦେମା ବେଲାକେ ସେ ବ୍ରାହ୍ମଣ ଅକ୍ଷରଟା କହିଦେଲା କି ସଭ୍ୟା ରାଣୀ ବୋଲି ଦେମା ବେଲେ ସଭ୍ୟା, ସଭ୍ୟା ସମସ୍ତେ। ଆମର୍ ଗାଁରେ କିଏ ବି ତୁଲସୀ ବେଲେ ଜାନନ୍ ନି କି କିଛି ନି, ସଭ୍ୟା ବେଲେ ଏକା ଜାନସନ୍। ଆର୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଶୈବ୍ୟା ଲେଖବାର୍ କଥା, ରାଣୀ ହରିଶ୍ଚନ୍ଦ୍ରଙ୍କର୍ ରାଣୀ ଯେନ୍ ଶୈବ୍ୟା, ଆର୍ ସଭ୍ୟା ନାଇଁ ସେ, ଶୈବ୍ୟା ତାର୍ ମାନେ। ଆରୁ ସେ ନାଁ ଅଛେ ବୋଲି ବି ମୁଇଁ ପାସରି ଦେସି, ଗାଁକେ ସୁରେସି। ମୋର୍ ସେନେ ଯେ ମତେ ସେ ନାଁରେ ଜାନିଛନ୍ ସମସ୍ତେ, ଆର୍ ବାକି ସମସ୍ତେ ଯେ ଇ ନାଁରେ ଜାନୁଛନ୍। ହେନ୍ତା ହେସି ସମସ୍ତଙ୍କର୍ ଲାଇଫ୍‌ରେ ଭଲିଆ ଲାଗ୍‌ସି ମତେ। ଆରୁ ଦୁଇ ଦୁଇଟା ନାଁ ଯେନ୍‌ମାନଙ୍କର୍ ଅଛେ, ପ୍ରାୟତଃ ହେନ୍ତା ଏକା ହେସି। ଆର୍ ମୁଇଁ ଇ ନାଁକେ ମୋର୍ ପାସରି ଦେଇଛେଁ। ଆରୁ ଇନୁ ଇନକେ ମୁଇଁ କହେମି, ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସୁଲିଆବୁଢ଼ା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭ୍ଲଗ୍‌କେ ମୁଇଁ ସଭ୍ୟା ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓରେ ବୋଲିକରି। ହେଥିର୍‌ଲାଗି ବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଟିକେ କହିଦେସି, ଜଣେଇଦେସି ବେନି। ଆରୁ ଚାଲୁନ୍, କାଣା କାଣା କର୍ମା ଯେ। ଆରୁ ଛୁଆମାନେ ହେଟା ହୋମୱାର୍କ କରିସାରିଲେ, ପଢ଼ାପଢ଼ି ଟିକେ କଲେ, ସିଆଡ଼େ ପଲେଇଗଲେନ। ବାବୁ ଯାଇଛେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର କରିକେ। ଆରୁ ଛୁଆମାନେ ତ ଛନେ ବି ସ୍ଥିର୍ ହେଇକରି ରହେବାର୍ ଲୋକ୍ ନାଇଁ ସେ। ଆର୍ ଆମର୍ ବାବୁ ଆଇଛେ ନି, ସାଙ୍ଗ୍ ହେଇକରି ତ ଯାହା ହଉଛନ୍ ଯେ ନି କହନ, ପୁରା ଦୁଇପହରେ ଶୁଇବାର୍ ନି କିଛି ନି। ଆର୍ ପାଇପ୍ ଟିକେ ଉପରେ ଟିକେ ପାଏନ୍ ଲଗେଇ ଦେଇଛେଁ। ଯୋଉ ପୂଜା ପାଠ ଟିକେ କର୍ମା, ଆରୁ କାଣା କହେମି। ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓକେ ଏନ୍ଜୟ କରୁନ୍, ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା ବେଲେ ଲାଇକ୍‌ଟେ କରବେ। ଆପଣମାନଙ୍କର ସପୋର୍ଟ ଆର୍ ଟିକେ ଦରକାର କରୁଛେ ମତେ। କହେମି, ଲୋକକୁ ଯେନ୍ ସାହାଯ୍ୟ କରବାର୍ ମୁଡ଼୍‌ରେ ଅଛେଁ, ସଫଲ ହେଲା ପରେ ଯେନ୍ କର୍ମି ବୋଲି ଭାବୁଛେଁ, ବୋଧେ କାଣା କହେମି, ହେଇପାରମି କି ନି, କି ସେ ଯେନ୍ ମନୋଭାବଟା ନେଇକରି ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଇଟା କରିଛେଁ, ସେନ୍ତା ହେଇକରି ରହିଯିମି ଯିବି, କିଏ ଜାନେ। ବାକି ସବୁ ଭଗବାନଙ୍କର ଇଚ୍ଛା। କ୍ୱାର୍ଟର ସବୁ ପୁଛା, ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ସବୁ ପୁଛାପୁଛି ସାରିଦେଲିନ। ଭୋଗ ବି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଲାଗି ରେଡ଼ି ହେଇଗଲାନ ସବୁ। ଭୋଗ ବେଲେ ଯେନ୍ ପାଲକ, ନଡ଼ିଆ, କଦଲୀ ଟିକେ ଲଗାମି, ଯେନ୍ ସେ ଦାନା ଭୋଗ, ଯେନ୍ ମିଠା ମିଶ୍ରି ଭୋଗ। ଆରୁ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ପୂଜା ପାଠ କରୁ। ଆଜି ଫିର୍ ମଙ୍ଗଳବାର, ମାଙ୍କର ଫିର୍ ପୂଜା କରବାର୍ ଅଛେ, ଟିକେ ମଙ୍ଗଳା ସ୍ତୁତି ପଢ଼ବାର୍ ଅଛେ। ଫୁଲ୍ ନି ଆନବାର୍, ପଲେଇଛେ ମହାପ୍ରଭୁ ଘରକେ। କେନ୍ ରହେଲା ରେ ବା ସେ ଫୁଲ୍ ଯେ? ଓ, ମୁଇଁ ସେ ବାଟେ ଦେବାର୍ ଲାଗି, କଲସ୍‌ରେ ଦେବାର୍ ଲାଗି ବାହାରେ ରଖିଦେଇଛେ। ସିଆଡ଼ର୍ ବାଟ୍ ଯେହେତୁ ଖୁଲା ଅଛେ, ସିଆଡ଼ୁ ନି ଖୁଲବାର୍ ଦେଲେ ଇଆଡ଼େ ଏଇଟା। ଆଉ ଯେନ୍ ପଇଡ଼ ପୁଡ଼ା ଦେସି, ଦେଇ ଯୁଗବା କି ନି ଯୁଗେ ବୋଲିକିରି ମୁଇଁ କଲସ୍ ବି ନି ବସାବାର୍ ତେଲ୍ କି କି ବୋଲି କଲସ୍ ବି ନି ବସାନ୍ ବେଲେ ଖାଲି ଏଇଟା ମୁହେଁ ଗୁଟେ ଦେଇ ଦଉଛେ, ଏନ୍ତା କରି ଦେଇ ଦେସି ଡେଲି ଟିକେ ଟିକେ। ନାଇଁ ହେଲେ ତ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍‌ମାନେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଛନ୍, ଜାନୁଥିବେ ମୁଇଁ ଏ ପଇଡ଼ ଏନ୍ତା ଦେଇକରି ଏଇଟା କରସି। ମହାପ୍ରଭୁମାନଙ୍କୁ ସବୁ ଏଇଟା ପାଣି ପୁନା ସେଟା ସରିଗଲାନ, ପୁଛାପୁଛି ବି ସବୁ ସରିଗଲାନ, କପଡ଼ା କପଡ଼ି ସବୁ ଝରାଝରି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କରଟା। ପୂଜା କର୍ମା ଅଛି। ବୋଲ ନାହିଁ ବିପତ୍ତି। ଗିରିବାସିନୀ ଗୋ ହୈମବନ୍ତ ସୁତା। ପୂଜା ପାଠ ସରଲା। ଆଉ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍, ମୁଇଁ କଲସ୍ ବସଉଥିଲି, ଯେନ୍‌ମାନେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖୁଥିଲେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ, ସେମାନେ ଜାନିପାରବେ। ସେ ସାଇଡ଼୍‌କେ କଲସ୍‌ଟେ ବସଉଥିଲି ପିତଲ ଥାଲିରେ, ପିତଲ ଗଡ଼ୁରେ, ଏଇଟା, କାଣା କା, ନଡ଼ିଆ ନୁଡ଼ି ସବୁ ପଏତା ପୁତି କପଡ଼ା କୁପଡ଼ି ଦେଇକରି। ଆରୁ ଏବେ ନି ବସାବାର୍ ନ, ମା ଖରାପ ହେଲା ପରେ, ବର୍ଷେ ହେଲା ପରେ ଯେ ଯାହା କର୍ମା ବୋଲି ଭାବୁଛେଁ। ଆର୍ ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ଜାନିଛେଁ ହେନ୍ତା କରୁଛେଁ, ଆର୍ କେନେ କାଣା ହେନ୍ତା ଦେଖି ଦୁଖା କରିକି ହେନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ ସେ। ମୋର୍ ମନ୍‌କେ ଯେନ୍‌ଟା ଠିକ୍ ଲାଗ୍‌ଲା, ଇଟା କି ସେଟା କରବାର୍‌ଟା, ହେନ୍ତା ବି ପୂଜା କରବାର୍‌ଟା। କିଏ ବୋଲୁଥିଲେ ବର୍ଷେ, କେନ୍‌ମାନେ ବୋଲୁଥିଲେ 14 ଦିନେ, କେନ୍‌ମାନେ ବୋଲୁଥିଲେ 15 ଦିନେ। ମୁଇଁ ହେନ୍ତା 3 ମାସ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଲା ଯେନ୍ତା ପୂଜା କରୁଛେଁ ଘରେ ଡେଲି ପୂଜାଟା। ନାଇଁ, ଡେଲି ପୂଜାଟା ବି ନାଇଁ କରୁଥେଇ। ଆଉ ଆଗୁ ପୂଜା ଘରେ ରହୁ ରହୁ କେ ଏତେ କର। ଯେ ବୁଢ଼ା ବଜଉଛେ ବାଦ୍ୟ, ବଜା ଟିକେ। ଆମର ରନ୍ଧାବଢ଼ା ସରଲାନ। ଆଜି ହେଇଛେ ଦାଏଲ୍ ଆର୍ ଶାଗ୍, ରାହାଡ଼ି ଦାଏଲ୍ ଆର୍ ନଲତା ଶାଗ୍। ଛୁଆମାନଙ୍କର ଲାଗି ଫିର୍ ମିଲ୍ ମେକର୍ ଯୁଡ଼େ ବୁତୁରେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆର୍ ମୁଇଁ ଏଟା ଟିଫିନ୍ ଟିକେ କଦଳୀ ଗୁଟେ, କାକେର୍ ଗୁଟେ କାଟିକରି ନୁନ୍ ମିର୍ଚା ସାନି କରି ଖାଇଲିନ। ଏହାଛେନ୍ କଦଳୀ ଗୁଟେ ଖାଉଛେଁ। ଲେମ୍ବୁ ପାନି ଟିକେ ଗୁଲିଛେଁ, ଫ୍ରିଜ୍‌ନେ ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଲାଗି ରଖିଦେଇଛେଁ। ଆରୁ ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଲାଗି ରଖିଛେଁ ବେଲେ ଆଜି ଆନ୍‌ଲା ପାଏନ୍‌କେ କିନି, ଫ୍ରେଶ୍ ପାଏନ୍‌କେ। ବେଲେ ତ ନର୍ମାଲ୍ ଚାଏଁ ଥିସି। ବେଲେ ହେତିର୍ ମଠିଆରେ ବି ନୂଆ ପାଏନ୍ ଭଲ୍ ନି ସବୁ। ଫୋନ୍ ଟିକେ ଦିଅ, ଯା। ଫୋନ୍ ଟିକେ ଦିଅ। ବାବୁ ଆମର୍। ନନି ଗାଧୁଛେ। ଖା। ଗାଧବୁ ନି ଖା ବୋଇଲେ ବି ମାନବାର୍ ନି। ଜହନି ମୁଠେ ନ ଖା, ଗାଧଲେ ଭାତ ଖାଇବ। ତା ଝିଅ ଭୁଜା ମିକ୍ସଚର୍ ଖାଇମି କେଁ ବୋଲୁଛେ। ଆର୍ ଫୋନ୍ ତ ଚାଲିଛେ ନ ତାକର୍। ଚୁଇ ଦେଇଯିବ ବୋଲେ ନେଇକିରି ଫେରାର୍। ହେଥିର୍ଲାଗି ଭିଡିଓ ବି ରନ୍ଧା ବଢ଼ାଟା କିଛି କରି ନି ହେବାର୍ ନ ଭଲସେ। ମୁଠେ ନ ଭୁଜା ଆନ୍ ଜହନି। ଆର୍ ମିକ୍ସଚର୍ ଟିକେ ଜହନି ବେଲେ ଗାଧିବୁ, ଫିର୍ ଭାତ ଖାଇବୁ। ସେଟା ଦେଖିଛେ କି ନି ଆନିଛେ ସବୁ। ଲିପଷ୍ଟିକ୍ ଦେଖ। କାଁ ସେ ଲାଲ ବରଫ ଖାଇଲୁ ଯେ? ହଏ, ଆରୁ ଦେ, ମେହେନ୍ଦି। ଇବା, ମେହେନ୍ଦି ବି ମାଖିଛୁ ଆର୍ ଲିପଷ୍ଟିକ୍ ବି। ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ଗୁଟେଥି ଏତେ ପାୱାର। ଚାଲ ଭାତ ଖାଇବ। ଗୁନଗୁନ ଏଟା ଖାଇକରି ଉଠଲାନ, ବାବୁ ଏଟା ଖାଉଛେ। ଶାଗ ଦାଇଲ ମିଲ୍ ମେକର୍ ହେଇଛେ। ହେଟା ସେ ମିଲ୍ ମେକର୍ ନଉଛେ ଛୁଆମାନଙ୍କରଟା। ଖା, ଆଇନ୍ ଦେମି, ଖାଇ ନି ସାରବାର ତାହେଲେ ଭାତ ଦେ। ଏବେ ବି ଛୁଆମାନଙ୍କର ଏନ୍ତା ଖାଉଛେ ତାହେଲେ ହାତ କେନ୍ତା ହେଇକରି। ଯେ ଆଇଲା ଦିନୁ ପେଟ ପୂର୍ଣ୍ଣ କରି ଖାଇଛେ, ମିଲ୍ ମେକର୍ ତଥାପି ନି ଖାଇ। ଶାଗ ଦେମି କେଁ ବଇନି? ନାଇଁ, ଦାଇଲରେ ସେ ଖାଇଦେଲା ଯେତେ ଭଲ ଲାଗୁ। କେନୁ ରେ? କେନ୍ତା କରି ଆନଲୁ? ହେନ୍ତା କେଁ? ତୁଇ ତୁଲଛୁ କେଁ? ଆମର ବାବୁ ଇଟା ଆମର ବାରିଆଡ଼ର ଗଛ ଆମ୍ ଦୁଇଟା ତୁଲି ଆନିଛେ। ଚାଲିଛେ ଇଟା ଆମର ତରବୁଜ କାଟମା ଅଛି। ଆମ୍ ବାବୁ ବୋଲଛେ ତରବୁଜ ଆର୍ ଆମ୍ କାଟ ଖାଏମା ବୋଲଛେ। ଗୁନଗୁନ। ଧରା ଧରା କାଟୋ। ମତେ ଭିଡିଓ କର, ମୁଇଁ କାଟଲାଟା। ଆମ୍ବ ଖାଇବୁ କେଁ? ଆମେ ତ କଲୁନୁ। ନା କେ ବାବୁ, ଭିଡିଓଟି। ଆମ୍ବ ଖାଇବୁ କେଁ? ଦିଶଛି କି ନି? ଛୁଆମାନେ ଭିଡିଓ କରି କରିବୁ ଏନ୍ତା। ଗୁନଗୁନ ଆମ୍ବ ଖାଇବା ରେ। ଗୁନ ଆମ୍ବ ଖାଇବୁ କି? ଖାଇବୁ? ତୋତେ ନି ଦିଶବାର ନାନୀ, ପଡ଼ିଯା। କେନ୍ତା ହେଇଯିବା ଏ ବୁଆ? ଲାଲ ଟୋ ଟୋ ହେଇଯିବା ଏ କେନ୍ତା ଏ? ଇଏ। Wow! Wow, tasty, tasty. Wow! ବଢ଼ିଆ ହେଇଛି। ଟେଷ୍ଟି ତ। ପୁରା ଲାଲ ଟୋ ଟୋ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛି। ଗୋଟେ ଅସୁରନ ଛୁଆଟେ ହେଲା ଏଟା ହେ। ଭିଡିଓ। କେତେ ମିନିଟ୍ କରମି? କାଁ ବା, ତୁଇ ତ ବହେତ ଦେବୁ ଇନେ। କହେମି ବି। କହେଲୁ ବଲା। ଦେଖ, ତୋର ଆଗେ କାଣା ଅଛେ ଯେ ଦେଖ ଟିକେ, ଦେଖ। କହେଲୁ ବଲା କାଣା ହେବା କହେବି? କାଣା ହେବା? କହେମି ବେଲେ? ନା, ନି କହତେ। ଇଟା ଗୁଟେ ଖାଇବାର ଟାଇମ୍, ଛନେ ଗଲେ ଭାତ ଖାଏବା ଆର୍ କୋଟୁ ଗାଟୁ କଦଲୀ ଖାଇଛି। ମୁଁ ତ ଦାଦା।